Odi' saalam ghânèka ta' lepas dâri cella. Ta' lepas dâri ghâringnga atè. Kecuali para nabi sè la matè ghânèka. Wa qala Syadzili, "Man lam yataghalghal fi ilmina hadza mata musirran 'alal kabair wa huwa la yasy'ur." Ca'na Madhurân orèng mon ta' ongghuwân èlmo tasawuf, artèna sè maksod ta' ongghuwân sampèyan nyemma' ka Allah Ta'ala, èkala' ya. Ta' ongghuwân, tadâ' marè Imam Syadzili. Sè la matè, èkakobâtè ngibâ dhusa rajâ. Pastè nèka. Tama kè kabâlâ tandhâ. Wa huwa la yasy'ur, kabâlâ. Bâdhâng-bâdhâng ta' lèr. Can sapa èko? Ènggi jârèya ngabân kita penyesalan. Kita dâpa' ka ghârungnga, jâ' ngoca' can sapa. Ongghuwân nèka mènè co-koco. Ongghuwân nèka. Jâ' ngoca' can sapa. Dhâddhi sakabbhiyânna orèng sè ta' memperdalam èlmo tasawuf, sè ta' ongghuwân nèka la ca'-paleca'an, pas matè, matèna bhâkal ngibâ dhusa sè sanget rajâ, kèng ta' parcajâ abâ' jâ' ngibâ dhusa rajâ. Sè kabâlâ mangkènan sè maksod, bukan ghellâ', coba kabâlâ rèmpèyan, bukan ghellâ', malah mau towa bân ontaè kowa. Buktèyaghi, nèka dhâbuna ulama. Dâpa' ka ghârungnga nèka rèsak. Pastè nganalè dâpa' ka ghârungnga. Napa sè èkanalè? Empat lagi. Nèka potosan ulama, nèka bânnè karaguan. Pastè ngibâ dhusa rajâ. Coma ta' ngibâ dhusa rajâ, jârèya dhâbuna Imam Ghazali, ya, wajib ajhâr fardu ain, abâ' ta' ajhâr. Kita bisa. Dhâddhi, ajhâr bânnè ghun ajhâr maca, pastè kalako. Praktek kerja, Mas. Ghun maca lulus, ya, sè tao nèka. Wa haitsu kana fardhu ainin yajibu safar ila man ya'khudhu minhu idza urifa bitarbiyah wa isytahara dawa ala yadihi wa in khalafa walidayhi. Lah, nèka pendapat ulama, mon bâ'na nemmo ghuru karohaniyan, ghuru sè mabârâs atèna bâ'na, mangkat bâ'na, malè ta' èbâghi rèng towa duwâ', mon ollè mangkat. Mungkin tako' ka ana', tako' ka binè, tako' ka rèng towa, ta' la budhu. Jhâ' ko'-tako', maju terros, tapè jhârâng sampèyan cè' akalimat. Akalimat ngibâ fitnah sampèyan. Nèka katerrangan kètab bânnè ca'an. Dhâddhi jhâ' jâwâb. Makè la ta' èbâghi rèng towa duwâ', polè pon ta' èbâghi binè. Maju terros. Nèka pamangghina ulama. Kaangghuy nyarè èlmo nèka. Dhâddhi orèng kan ta' tao jhâlânna, karo nyakè'è rèng towana nèko. Mangkat ta' amèt nèko. Mon ta' èlembâghi mangkaddhâ. Sopama. Lagi nèka neng lajjâ orèng nga' nèka. Coba nèko dhing katerrangan kètab, ta' rèng bâdâ kètab, ta' rèng mon tadâ'. Dhâddhi ajellassaghi bânnè ghun sèttong ulama. Masalah nga' nèka. Wajib tembus nèka. Ènggi matè tembus jârèya wajib fardhu ain nèka perorangan. Dâ' remma sè ta' nembus. Perorangan nèka, èlmo nèka perorangan. Lè orèng-orèng sè maksa nyarè nga' nèka, orèng mon ta' ngarasaè ta' bisa, kan. Lè dhâddhi sè bisa noro' dhâbu nèka sampon abâ' ngarasaè. Abâ' mon ta' ngarasaè ghi' ta' bisa. Paggun abâ' kasennengngan dhunnya. Ta' bisa, kan. Bâdâ bân orèng la ta' andi' èbâr, la ta' andi' èbâr nèka bâri' ajhârân apa ta' bisa. Dhâddhi, qala Syekh Sanusi, "An-nafsu idza ghalabat kal aduwwi idza faja'at tajibu mujahadatuha wal isti'anatu 'alaiha wa in khalafal walidain kama fil aduwwi idza baraza." Qala fi Sahil Jaziri. Dhâddhi, pamangghina Syekh ulama. Nèka nafsu padâ bunti ka tingkodung mennang. Tingkodung mennang, dâtengnga nèka ngerjhât. Dhâddhi mon pas nèka bâdâ, wajib perrangè. Wajib perrangè pas bânyo'an pertolongan ka Allah Ta'ala. Lè, marèngè nafsona, ka sanajjân ngibâ kalèro ka Allah Ta'ala, tembus. Ca' Madhurâ, abâli ka sè ghellâ', ngajhi èlmo tasawuf. Iyâ, nèka bânnya' sè ta' onèng nga' nèka. Orèng towa sè ta' maghi, binè ta' maghi, kabbhi sè ta' maghi. Iyâ, orèng ta' ngajhi ghâllu. Macet nèng kènè' kan. Macet nèng. Macet, macet nèng